الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على جد الحسن والحسين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: سيأتي زمان على أمتي يفرون من العلماء والفقهاء. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أدبوا، ذكر الأنبياء من العبادة وذكر الصالحين كفارة. آمنت بالله، صدق الله العظيم، وبلغنا، وبلغنا، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا، آمنوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. چھوٹے چھوٹے اُچے آواز نال پڑھو، قرض سمجھ کے نئیں، بلکہ فرض سمجھ کے بلند آواز نال پڑھو۔ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. یا الٰہی، آئے تھے جس کام کو، تے وہ کام نہ بگڑے، سر جائے تو جائے مگر اسلام نہ بگڑے۔ یا الٰہی، ہم رہے یا نہ رہے، پر یہ دعا ہے دل کی، دینِ احمد رہے اور عزتِ قرآن رہے۔ سبحان اللہ۔ اے برکت رب دے یار دی اے۔ کیا بات ہے۔ ہک دفعہ آکھو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اے برکت رب دے یار دی اے، تے توں گھر گھر وچ میلاد اے، فرش اُتے کیا عرشاں تے محبوب مٹھے دی یاد اے۔ ہک گھر ابلیس دے رومی اے، تے ہر مومن دا گھر شاد اے۔ گلشاد جتھاں میلاد ہووے، او سمجھو گھر آباد۔ گلشاد جتھاں میلاد ہووے، او سمجھو گھر آباد۔ ہک دفعہ ول آکھو سبحان اللہ۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ خلافت، نعرۂ حیدری۔ فکر ول ول یوسف مصر دے امتحان، فکر ول ول یوسف محشر دے امتحان چ فرق نہیں آ سڳدا۔ تے ہووے عاشق پاک بلال وانگوں، ایمان چ فرق نی آ سڳدا۔ تے جے قاری پیر حسین ہووے تے قرآن چ فرق نی آ سڳدا۔ ہووے عامر شان قرآن جیندا، تے ول شان چ فرق نی آ سڳدا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہووے عامر شان قرآن جیندا، تے ول شان چ فرق نی آ سڳدا۔ تے ول میں کیوں نہ آکھاں، سرائیکی اگر سݨنا چاہندے وے، تے کتنا مل پیندے ہو، کتنی قدر کردے نے، جملے دے، ہک ولا کرو، سبحان اللہ۔ اساں مومناں دا، ایمان والیاں دا اے عقیدہ، میں تاں ہر جگہ تے اے اعلان ودا کردا، کیا؟ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، ایویں نہیں، سارے بولسو تاں میں پڑھساں۔ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، اڄ کل ہر مومن، اگر مومن، محفل دے چاہواں بے ایماناں دا کم نہیں ہوندا، مومناں دا کم ہوندا ہے۔ اگر سارے ایمان والے بیٹھے، ہتھ چا کے آکھو سبحان اللہ۔ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، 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 بس ذکر اذکار حضور دا ہے، بس ذکر اذکار حضور دا ہے، بس ذکر اذکار حضور دا ہے۔ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، اڄ کل ہر مومن دے لب تے۔ اڳلا جملہ آکھسو تو صحیح، حقانی صاحب اڳاں پڑھیا۔ اڳلے جملے اگر تساں مل نہ پاتا، اگر داد نہ ݙتی تو میں اعتراض ݙیساں۔ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، اڄ کل ہر مومن دے لب تے، اڄ کل ہر مومن دے لب تے، بس ذکر اذکار حضور دا ہے۔ بس ذکر، جملہ اڳے ہے، جملہ اڳے آنے والا ہے۔ بس ذکر اذکار حضور دا ہے، بس ذکر اذکار حضور دا ہے۔ شرافت دی گل دوستی ہے، شرافت دی گل دوستی ہے، جیں دل وچ پیار حضور۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ کیا بات، کیا بات ہے۔ ہݨ میرا دل کرے میں جھنگ سرگودھا چھوڑ کے اس علاقے میں پروگرام پڑھاں۔ کیا بات ہے تہاݙی محبتاں دی۔ حقیقت ہے، میں فیصل آباد ہاں، پورا بڑا مجمع ہا۔ حقیقت ہے، اس کوں زیادہ مجمع، پر اتھاں مینوں پڑھݨ دی چس نہیں ہے۔ قاری صاحب، جیڑھی اڄ اتھاں چس پئی ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے تہاݙی۔ ہک ݙو چپ بیٹھے۔ ایک دفعہ آکھو تو سبحان اللہ۔ ہک ݙو بندے چپ بیٹھے نے، تے میں سرائیکی دا جملہ پیا پڑھنا، تے کیا ہے؟ الحمدللہ، میں قرآن دا وی حافظ ہاں تے ݙوہڑے دا وی حافظ ہاں۔ کیا بات۔ ݙوہڑے جتنا میں پڑھدا، ذاکر دا پیو نہیں پڑھ سڳدا۔ الحمدللہ، پڑھݨ والے ہیں۔ پر توں سبق تے فرما، ہک ݙو بندے قاری صاحب چپ بیٹھے۔ ہݨ میں سرائیکی دا جملہ پیا پڑھنا، اگر ہݨ وی نہ پڑھے، تاں میں تاں بعد انہاں نوں رنگا نہیں ݙیوݨا۔ کیا، اے محفل دل کوں بھاندی پئی ہے، اے محفل دل کوں بھاندی پئی ہے، محفل دل کوں بھاندی پئی ہے، لذت ݙاڈھی آندی پئی ہے۔ ہک ݙو بندے سبحان اللہ نہیں آکھے، ایہا کسر راہندی پئی ہے۔ سبحان اللہ۔ ہݨ بول پھر، بول پھر، ہک ولا سبحان اللہ۔ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، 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 بس ذکر اذکار حضور دا ہے، شرافت دی گل دوستی ہے، جیں دل وچ پیار حضور دا ہے۔ اڄ کل ہر مومن دے لب تے، اڄ کل ہر مومن دے لب تے۔ او جیڑھا ذکر، او جیڑھا پاک میلاد کرے۔ کریندا ہے، جیڑھا پاک میلاد کریندا ہے، سرکار دا جگر بھریندا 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 ہے۔ سیفا رمایا او جنتی اے، سیفا رمایا او جنتی اے، جیندے دل وچ پیار نبی دا اے۔ اڄ کالا ہر مومن دے لب تے، اڄ کالا ہر مومن دے لب تے، اڄ کالا ہر مومن دے لب تے، بس ذکر اذکار حضور دا اے۔ سورا دی دل ادا سیتی اے، سورا دی دل ادا سیتی اے، جیندے دل وچ پیار حضور دے۔ اڄ کالا ہر مومن دے لب تے اڄ۔ اڳلا جملہ بڑا قیمتی ہے، انہاں تاندلے علاقے نے تاں اٹھی کے داد ݙتی ہے۔ آکھو تاں جملہ پڑھدا تے بھلا اڳلے سال آ پڑھساں۔ پڑھ چھوڑاں؟ انج نہیں، سارے ہتھ چا کے آکھو سبحان اللہ۔ او میرے آقا جیہا کوئی آیا نہیں، او میرے آقا جیہا کوئی آیا نہیں، میرے آقا جیہا کوئی آیا نہیں، میرے آقا جیہا کوئی آیا نہیں۔ سن رب نے اے جبرایا نہیں، سن رب نے اے جبرایا نہیں، سن رب نے اے جبرایا نہیں۔ جیڑھا ہک واری منگے اسے در توں، جیڑھا ہک واری منگے اسے در توں، او منگدا ݙوجھی وار نہیں۔ اڄ کالا ہر مومن دے لب تے، اڄ کالا ہر مومن دے لب تے، اڄ ذکر اذکار حضور دے۔ سورا دی دل ادا سیتی اے، جیندے دل وچ پیار حضور دے۔ اڄ کالا ہر مومن دے لب تے، اڄ کالا ہر مومن دے۔ اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا توں بعد نہایت واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگو، نوجوانو، اللہ سوہݨے دا لکھ لکھ شکر ہے، لکھ لکھ احسان ہے جو اس مالک کائنات نے ساکوں منݨ والی جماعت وچ پیدا کیتا۔ اے رب سوہݨے دا لکھ لکھ شکر ہے، ہر وقت، ہر لمحہ رب دی بارگاہ دے اندر رب دا شکریہ ادا کیتا کر جو اللہ نے ساکوں اس نبی دا امتی بݨائے۔ ست نبیاں نے اللہ دی بارگاہ وچ آرزو کیتی ہے، مولا ساکوں وی اس نبی دا امتی بݨاویں ہا۔ تاں امتی توں کتنا خوش نصیب ہے جو اللہ نے ساکوں او نبی عطا فرمایا ہے، او نبی عطا فرمایا جیندے صدقے اللہ نے ساری کائنات بݨا چھوڑی ہے۔ تاں عزیز بھائیو دوستو، اللہ نے ساکوں منݨ والی جماعت وچ پیدا کیتا ہے۔ ساݙے عقیدے وچ ہٹ نہیں، تنقید نہیں، پیار ہے، اخلاق ہے اور محبتاں منگݨ والے ساݙی جماعت ہے۔ عزیز بھائیو دوستو، میں ول دعا منگدا، چک والے، تساں محبتاں لے ڳئے ہو، تساں جیت ڳئے ہو۔ میں ول دعا منگدا، یا اللہ جیویں مسافر دی انہاں قدر کیتی ہے، محبتاں ݙتن، مولا توں انہاں نال محبتاں فرما۔ یا اللہ جیویں سوہݨی محفل نوں بݨائے، کافی دیر توں میرے نوجوان، میرے بزرگ، چٹی ݙاڑھی والے بزرگاں نے بڑی داد ݙتی ہے، میں بڑا خوش ہاں۔ عزیز بھائی دوست، توجہ فرما، انہاں سفید ݙاڑھی والے بزرگاں دی عزت کیتی کر۔ میرے سوہݨے نبی فرمائے، جیڑھا بندہ عبادت کرے، اس بندے دی رب عبادت قبول نہیں کردا، جیڑھا چٹی ݙاڑھی والے بزرگ دی عزت نہ کرے۔ اللہ دی بارگاہ دے اندر دعا ہے، اللہ پاک میرے ان بزرگاں دی زندگی دراز فرماوے اور نوجواناں دی جوانی وچ اللہ برکت عطا فرماوے۔ عزیز بھائیو دوستو، اے محفل کافی دیر توں اے کہ جاری و ساری ہے۔ تھکے تاں نہیں ہوئے ٻیٹھے؟ سبحان اللہ۔ ہیں؟ تھکے تاں نہیں ہوئے ٻیٹھے؟ اچھا، انج پتہ نہیں پیا لڳدا، ہتھ چا کے ݙساواں جیڑھے تھکے ٻیٹھے وے۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک تہاݙے محبتاں نوں قبول فرماوے۔ عزیز بھائیو دوستو، سب کوں پہلے میں عرض اے کرنا چاہنا جو اے سوہݨی محفل سجائی وے، میرے قبلہ علامہ قاری محمد ارشد حبیب صاحب نے لوکاں نوں دعوت ݙتی، انتظامیہ نے، اہل علاقہ نے، اہل پنڈ والیاں نے، اے کہ نمازیاں نے، یاراں کوں، دوستاں کوں اے کہ دعوت ݙتی۔ جامع مسجد مدنی، ہاں، جامع مسجد مدینہ دے اندر انہاں ونڄ کے اعلان کیتا ہوسن، لوکاں تک پیغام پہنچائے ہوسن، یار آ، اڄ ساݙی جامع مسجد مدینہ دے اندر اے کہ میلاد مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ دی محفل پئی ہوندی ہے، آویں ہا۔ حضرت امام شافعی علیہ الرحمہ فرمائندے، لوگو، جیڑھا بندہ کسے نوں ونڄ کے اے کہ سوہݨے نبی دی میلاد دی دعوت چا ݙیوے، جنت واجب تھی ویندی۔ چپ نہیں رہنا، ٻولیندے آسو تے میں کجھ پڑھساں، ہک دفعہ ولا آکھو سبحان اللہ۔ عزیز بھائیو دوستو، ساݙا عقیدہ اے ہے، عقیدے دی تعریف اے ہے، علماء کرام تشریف فرما دے، جٹ جیہا بندہ ہاں، عقیدے دی تعریف اے ہے جو رب دے قرآن نوں مننا یا نبی دے فرمان نوں مننا، نبی دے فرمان نوں مننا۔ ساݙا عقیدہ اے ہے اہل سنت جماعت دا، اے میلاد مناوݨا، اے سنت الٰہی وی ہے، سنت مصطفیٰ وی ہے، تے سنت صحابہ وی ہے۔ جے میں ایویں کݙے ہوئی آکھے تو سبحان اللہ۔ عزیز بھائیو دوستو، اڳلی ڳل جیڑھی میں کرنا چاہنا، میں آہدا اے میلاد دنیا وچ وی فائدہ ݙیسیا، قبر وچ وی فائدہ ݙیسیا، تے آخرت وچ وی فائدہ ݙیسیا۔ آکھسو تاں سہی حقانی صاحبا، خالی ݙوہڑے نہ پڑھ، کوئی اللہ دا قرآن پڑھ کے، نبی دا فرمان پڑھ کے ݙساوے تاں ہا۔ آکھسو قاری ارشد حبیب صاحب، تساں حقانی نوں منگوایا، اے تاں خالی ݙوہڑے پڑھ کے چلا ڳیا۔ عزیز بھائی دوست، توجہ فرما، علماء تشریف فرما ہن، ہک ہک ڳل دا ذمہ وار ہاں۔ توجہ فرما، محبوب دی آمد دا ذکر اللہ نے قرآن وچ بیان کیتا۔ ہک مرتبہ قاری صاحب ماشاءاللہ بڑا سوہݨا قرآن پڑھدے، سوہݨا ہے قرآن۔ میں تاں سوہݨا اتنا پڑھدے، اتنا قرآن پڑھدے، لوک کہندے ہیں، "اے سئیں، اے سئیں، او ݙوجھے مسلک آلے ݙاڈھا سوہݨا قرآن پڑھدے۔" میں کہ میݙے بھائی ہوراں قرآن پڑھے، توں کاغذ قلم چا، انہاں اخفاء اظہار دا وی خیال کیتا سی، انہاں سوہݨا، اتنا سوہݨا قرآن پڑھے تے بد مذہب والے نہیں پڑھ سڳدے۔ عزیز بھائیو دوستو، توجہ فرماؤ، میں جیڑھی عرض کرݨا چاہنا، او اے ہے، محبوب دی آمد دا ذکر اللہ نے قرآن وچ ہک مرتبہ نہیں، ݙو مرتبہ نہیں، 24 مرتبہ اللہ نے قرآن دے اندر محبوب دی تشریف آوری دا ذکر کیتا ہے۔ ساݙے تے فتوے نہ لا، رب تے فتوے لایا کر۔ اور اڳلی ڳل تے توجہ فرما، قرآن دے اندر کل آیات ہن 6236۔ 6000۔ قاری صاحب، کجھ لوک پکائی ودن، ماشاءاللہ تساں پڑھاوݨ والے ہو نا، کجھ لوک پکائی ودن، قاری ارشد حبیب صاحب، کجھ لوک پکائی ودن، تھک تاں نہیں ڳئے؟ میں نان سٹاپ چلݨے، کیونکہ میکوں تہاݙا بھی احساس ہے، کیونکہ تساں ونڄݨا بھی ہے، سمݨا بھی ہے، سویرے اٹھݨا بھی ہے، نماز بھی پڑھ۔ میں نان سٹاپ چلݨا، بریک نہیں لاؤں، تساں ہک ڳل تے توجہ کریندیا ہو۔ عزیز بھائیو دوستو، اک قرآن دے اندر کجھ لوک پکائی ودن، 6666 آیات ہے، میں کہ اے غلط ہے۔ آکھسیں حقانی صاحبا، کوئی قرآن پڑھ کے ݙساوے، کوئی حدیث پڑھ کے ݙساوے، تینوں کیویں پتہ لڳے؟ میں کہ تینوں آسان طریقہ میں ݙسا ݙینا۔ کل کوئٹہ چا یا پینسل چا، دستہ چا، آیا کہ دستہ چا کے، آیا کہ توں سورت ڳݨنا شروع کر، سورت بقرہ، تریجھے سپارے تے اینڈ ہوندی پئی ہے، اینڈ دے اتے آیات لکھی کھڑن، او اتھوں لکھدا آ، جتھے سورت ختم ہوندی پئی ہے، اختتام تھیا ہونا سورت دا، اتے سورتاں دے آیاتاں دے، آیاتاں لکھدا آ، لکھدا آ، آخر باقی ول جمع چا کرے، کل آیاتاں بݨ ویسن، 6236 آیاتاں بݨ، 6236 آیاتاں دے اندر قاری صاحب، آیا کہ علماء نے لکھے تفاسیراں دے اندر، اللہ نے محبوب دا ذکر قرآن وچ، ذکر مصطفیٰ، 1000 مرتبہ نہیں، 2000 مرتبہ نہیں، ڈھائی ہزار مرتبہ نہیں، 4000، سوال آندی پئی ہے، 4000 مرتبہ نہیں، بلکہ 7000 مرتبہ باقاعدہ لفظاں دے نال، لفظ ہو ویندے، آیت ہو ویندی ہے، حرف ہو ویندا ہے۔ اللہ نے قرآن دے اندر 6236 آیاتاں دے اندر، اللہ نے قرآن دے اندر 7000 مرتبہ باقاعدہ لفظاں دے نال محبوب دا شان بیان کر چھوڑیا۔ محبوب دا شان بیان کر چھوڑیا۔ آ اللہ دے قرآن کوں پچھدے ہیں، جو تساں جو محفل سجائی ٻیٹھے ہو، 114 چک والے، اس مسجد دے انتظامیہ، اہل محلہ، اہل علاقے نے محفل جو سجائی ہے، آؤ اللہ دے قرآن کوں پچھدے ہیں، بلکہ اللہ دا قرآن ہے۔ اللہ نے فرمایا، "محبوبا، واما بنعمۃ ربک فحدث۔" اللہ نے فرمایا، "محبوبا، اپݨے کلمہ پڑھݨ والا نوں آکھ ݙیو، اپݨے غلاماں نوں آکھ ݙیو، جݙاں تانوں اللہ دے طرفوں کوئی خوشی، کوئی نعمت مل ونڄے، فحدث، ول اس خوشی دا اظہار کرو، چرچے کرو، دنیا والیاں کوں ݙساؤ جو اللہ نے مینوں اے خوشی، اے نعمت عطا فرمائی ہے۔" عزیز بھائیو دوستو، پڑھے لکھے ٻیٹھے ہو، اگر اللہ بیٹا کسے نوں ݙیوے، او بیٹے دی امڑی نوں تے خوشی کردا ہے۔ اگر اللہ کسے نوں حج دی سعادت نصیب فرماوے، یا اللہ، اڄ اس پاک محفل دے صدقہ اساں سارے کوں حج دی سعادت نصیب فرما۔ عزیز بھائیو دوستو، او بندہ حج تے ونڄݨ دے اتے بڑی خوشی کردا ہے، لنگر دا اہتمام کردا ہے، تے میرے آقا دے غلامو، ہک خوشی دھرتی تے او جئی ہوئی ہے، بلکہ امام بخاری علیہ الرحمہ نے بخاری شریف دے اندر لکھیا ہے، او فرماندے، لوگو، ومحمد نعمۃ اللہ، آپ فرماندے، لوگو، اس نعمت توں مراد میرے آقا امام الانبیاء احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات مبارکہ ہے۔ آپ فرماندے، لوگو، اس نعمت توں مراد میرے سوہݨے نبی دی ذات مبارکہ ہے۔ میرے آقا دے غلامو، میرے پاک نبی دی آمد تے صرف انسان خوش نہیں ہوئے، حیوان خوش نہیں ہوئے، بلکہ عرش والے بھی خوش ہن، فرش والے بھی خوش۔ ہݨ توجہ فرما، میرے سوہݨے نبی دا غلام ہے حضرت سیدنا بلال ہے۔ واہ، کیا بات۔ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہݨ میں تہاݙے کولوں پچھدا، پڑھے لکھے ٻیٹھے، کیا بلال کسی یونیورسٹی دا پروفیسر ہا؟ کیا بلال کسی علاقے دا سردار ہا؟ کیا بلال کسی یونیورسٹی دا لیکچرار ہا؟ رنگ دا کالا، ہونٹ وݙے، کجھ کتاباں دے وچ ذکر آیا ہے، کجھ علماء نے اعتراض کیتا ہے۔ توجہ فرما، پر بلال سوہݨا ہا، ساݙا اے عقیدہ ہے۔ بلال آدھے، لوگو، میں کافر دے بڑے بڑے دربار ویندا رہیا، کوئی عزت کوئی مقام نہیں ملیا۔ بلال آدھے، لوگو، جݙاں یار دی ڳلی وچ آیا نا، بلال آدھے، لوگو، جݙاں یار دی ڳلی وچ آیا، ول قیمت لڳی ہے۔ تے ہک ذہن وچ جملہ آ ڳیا سرائیکی دا، میں سو پڑھݨا چاہنا، تساں کیویں داد ݙیندے ہو؟ بلال آدھے، لوگو، بے دام اساں نیلام ہاسے، بے دام اساں نیلام ہاسے، تے ہر گل گلزار چ نہیں وکدے، ہے یاد وکݨ کوئی موسم ہا، ہر چیت بہار چ نہیں وکدے، اساں وک ڳئے ہیں اوں ہک دے ناں، ہر در دربار چ نہیں وکدے، ساݙی ظفر مدینے ٻولی لاؤ، اساں ہر بازار چ نہیں وکدے۔ کیا بات ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ زندہ باد۔ ہک دفعہ ول آکھو جو سبحان اللہ۔ میرے سوہݨے نبی دا غلام حضرت بلال فرماندے، لوگو، میں کافراں دے بڑے بڑے دربار ویندا رہیا، کوئی عزت کوئی مقام نہیں ملیا۔ بلال میرے سوہݨے نبی دی دربار وچ پہنچے۔ بلال آدھے، لوگو، جݙاں یار دی ڳلی وچ آئے، جب تک بکے نہ تھے، کوئی پوچھتا نہ تھا، آقا آپ کے گداؤں میں آئے تو انمول ہو گئے۔ بلال آدھے، ول اللہ نے یار دے صدقے اتنی عزت عطا فرمائی ہے، اللہ دے محبوب نے اتنی عزت عطا فرمائی ہے، اللہ نے یار دے صدقے اتنی عزت عطا فرمائی ہے، ول اللہ دا محبوب خود کھڑا آدھا، بلال، اڄ کعبے دی چھت تے چڑھ کے اذان تے سݨا چا۔ اذان تے سݨا چا۔ توجہ فرماؤ، علماء لکھدن، بلال میرے سوہݨے نبی دی بارگاہ دے وچ پہنچے، میرے آقا فرمایا، بلال، عرض کیتی، جی سوہݨیا۔ میرے آقا نے فرمایا، بلال، میں محمد معراج آلی رات جنت وچ ڳیا، تیری جنت وچ چلݨ دی آواز پئی آندی ہے۔ ہݨ میں اڳلے تہاݙے ذوق دے مطابق ڳلاں کرݨا چاہنا، ہݨ توجہ فرمیسو۔ بلال نے عرض کیتی، سوہݨا، بس ٻیا تے کوئی عمل نہیں کیتا۔ میرے آقا نے فرمایا، عمل کیڑھا کردا ہے؟ تیری جنت وچ چلݨ دی آواز پئی آندی ہے۔ بلال نے عرض کیتی، سوہݨا، ٻیا تے کوئی ایسا عمل نہیں، بس ایہی عمل کردا، ہر ویلے باوضو رہݨا۔ حدیث پاک دے وچ آندے، جیڑھا بندہ شام کوں وضو کر کے سمے اللہ نہ کرے، اگر اوندی روح قبض ہو وی ڳئی تے ایویں کوئی شہید دا رتبہ مل ویسی آ۔ شہید دے مقام وچ ایویں کوئی داخل تھی ویسی آ۔ عزیز بھائیو دوستو، توجہ فرما۔ بلال نے عرض کیتی، سوہݨا، میں ہر ویلے باوضو رہنا۔ جلے بلال دا وضو ترٹدا ہے، اس ویلے وضو کر گھننا، ݙو رکعت نماز نفل ادا کردا۔ مسلمانو، توجہ فرماؤ، پچھو علماء کوں، قبلہ قاری ارشد حبیب سعیدی صاحب کوں پچھو، ہر ویلے باوضو رہݨا، اے ہک مستحب عمل ہے، اے اچھا عمل ہے۔ میں کہ سوہݨے نبی دا میلاد مناوݨ، اے وی تاں مستحب عمل ہے۔ اگر بلال مستحب تے عمل کرے، او جنت اچ چلݨ دی آواز آ سڳدی ہے۔ اگر میرا رب سوہݨا چاہے، میلاد مناوݨ والے کوں جنت دا مالک بݨا سڳدا ہے۔ ہک دفعہ اللہ کو سبحان اللہ۔ ہک دفعہ اللہ کو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اللہ اللہ، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو، میرے بزرگو، میرے نوجوانو، توجہ فرمائے۔ اس پاک محفل وچ آوݨ والے، میں دعا منگدا، اللہ تعالیٰ آوݨا قبول فرماوی۔ مسلمانو، توجہ فرماؤ، میں آقا دی کیڑھی کیڑھی ڳل سݨاواں، کیڑھی آقا دی عظمت تے شان دی ڳل کراں، ٹائم نہیں، وقت نہیں۔ اڄ میں تیرے اس دوارے صرف محبتاں نہ کے ونڄݨا چاہنا۔ میرے آقا دے غلامو، توجہ فرماؤ، اے محبت مصطفیٰ دی، میلاد مناوݨا، سوہݨے نبی دی محفل وچ آوݨا، اے محبت مصطفیٰ وی، تعظیم مصطفیٰ وی ہے، عشق مصطفیٰ وی ہے، محبت مصطفیٰ ہے۔ میرے آقا دے غلامو، توجہ فرمائے، اڄ جنہاں دے دلاں دے اندر میرے آقا دی محبت ہوسی آ، قیامت والی ݙیہاڑ میرا سوہݨا نبی انہاں لوکاں نوں لا کے جنت دلائے ویسی آ۔ توجہ فرما، علماء نے کتب دے اندر لکھیا ہے، قیامت والی ݙیہاڑ امت دا غمخوار نبی، تاجدار ختم نبوت والا نبی، میرے آقا میدان محشر وچ ودن۔ میرے آقا فرمیندے، کعبہ اللہ دا گھر، پتھراں دا بݨایا، او وی آیا کہ میدان محشر وچ ودا چلدا ہا۔ توجہ ہے، میدان محشر وچ ودا چلدا ہا۔ میرے آقا نے فرمایا، اے کعبہ، اے بیت اللہ، توں کیا ودا کردا ہے؟ عرض کیتی، سوہݨیا، اللہ نے مینوں حکم ݙتا ہے، اللہ نے مینوں اختیار ݙتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، کعبہ، اڄ انہاں لوکاں نوں میں رب دی بارگاہ دے اندر لایا، جنہاں تیرا طواف کیتا، صفا مروہ دی دوڑ لئی، حجر اسود دے بوسے کیتا، اڄ انہاں لوکاں نوں میں رب دی بارگاہ دے اندر لایا۔ جݙاں میرے آقا نے کعبے دی اے ڳل سݨی ہے، میرے آقا دی اکھاں وچوں آنسو جاری تھی ڳئے۔ کعبے نے عرض کیتی، سوہݨا، میں تاں تہاݙی امت دے لوکاں نوں ودا لبھدا۔ میرے آقا نے فرمایا، بیت اللہ، کعبہ، بے شک توں میری امت دے لوکاں نوں ودا لبھدے، پر اے حد کیوں لائی ودے؟ آیا کہ حد کیوں لائی ودے؟ آیا کہ توں تاں انہاں لوکاں نوں ودا لبھدا ہے جنہاں تیرا طواف کیتا، پر میری او امت دا کیا بݨسی جنہاں دے دل وچ حب مصطفیٰ وی آ، یا عشق مصطفیٰ وی آ، پر انہاں طواف نہ کیتا، تیری زیارت نہ کیتی؟ کعبہ، انہاں لوکاں دا کیا بݨسی؟ کعبہ نے عرض کیتی، سوہݨا، اللہ نے مینوں اختیار ݙتا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا، کعبہ، اول میں محمد دا وی اختیار ہے، سوہݨا۔ نبی ہوندا او جیکوں اللہ اختیار عطا فرما ݙے۔ اے قادیانی لعنتی نبی نہیں بݨ سڳدا۔ نبی ہوندا او ہے جیکوں اللہ اختیار عطا فرما ݙے۔ ذہن وچ ڳالھ آ ڳئی ہے۔ میرے آقا دی دربار دے اندر نا ہک ڄٹ جا بندہ حاضر تھئے۔ میرے آقا نے فرمایا، کیویں ہے؟ عرض کیتی، سوہݨا، کلمہ پڑھ کے تے مسلمان تھی ڳیاں۔ میرے آقا فرمایا، چلو نماز پڑھی کر۔ اے مسند امام احمد بن حنبل دے اندر اے حدیث پاک موجود ہے۔ اے کہ میرے آقا نے فرمایا، چلو نماز پڑھی کر۔ عرض کیتی، سوہݨا، نماز پڑھساں، پر ٻیاں نمازاں نہیں پڑھیندیاں، نمازاں صرف ݙو پڑھساں۔ کتنیاں؟ ݙو پڑھساں۔ میرے آقا نے فرمایا، اچھا، چلو، توں ݙو پڑھی کر۔ جݙاں ݙو دی ڳالھ لئی ہے، او آیا کہ او عشق مصطفیٰ دے جھومدا وی ویندے تے واپس ویندا پیا ہا۔ کسے نے پچھݨا کیتا، کیوں ودا خوش تھینا؟ انہاں آکھیا، اے کتھے؟ اے انہاں آکھو، اے محفل دی قبولیت دی گھڑی ہے۔ ہک دفعہ اللہ کو تو سبحان اللہ۔ میکوں لڳدا ہا تساں ٹھر ڳئے۔ ہاں، ہک دفعہ اللہ کو تو سبحان اللہ۔ تے رب دی رحمت وسے بھی دیکھو، اللہ تے اللہ دا رسول خوش ہو، ہک دفعہ اللہ کو تو سبحان اللہ۔ میرے آقا دے غلامو، توجہ فرماؤ۔ آیا کہ اوں غلام کوں کسے نے پچھݨا کیتا، خوش کیوں ودا تھینا؟ انہیں آکھیا، سوہݨے نبی نے فرمایا، توں ݙو نمازاں پڑھیا کر۔ انہیں آکھیا، تساں پنج پڑھو، میں ݙو پڑھساں۔ کہیں نے آکھیا، ہائے، اساں پنج پڑھدے، توں ݙو پڑھدے، پورا پڑھے کر۔ انہاں کہہ ݙتا، تساں جتھاں میں ݙو پڑھدا، اتھاں پنج وی پڑھ سڳدا، پر ݙیکھݨا اے چاہندے جو اللہ نے نبی نوں اختیار ݙتے کہ نہیں ݙتا۔ کیا بات۔ توجہ ہے بھلا؟ بس کراں چا، تھکے ٻیٹھے ہو؟ پر ہتھ چا کے آکھو سبحان اللہ۔ اے تو ول آکھ ݙو سبحان اللہ۔ اللہ اللہ، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو، میرے بزرگو، میرے نوجوانو، توجہ فرماؤ، میرے بڑے قیمتی ڳالھاں ول تساں توجہ فرماؤ، تساں میرے ول ویکھو، توجہ فرماؤ، میرے آقا دے غلامو، توجہ فرماؤ۔ میرے آقا نے فرمایا، کعبہ، آ ول میں محمد دا وی اختیار سݨ، میں میدان محشر دے اندر انہاں لوکاں نوں ودا لبھداں جنہاں دے دلاں دے اندر عشق مصطفیٰ وی ہووی، محبت مصطفیٰ وی ہووی۔ میرے آقا دے غلامو، میں تاں ہر جگہ تے اے پیغام تے ݙینداں، کیا، ساݙا کون ہے تیݙے سوا، ساݙا کون ہے تیݙے سوا، عربی لڄپالا، ساݙا کون ہے تیݙے سوا، عربی لڄپالا۔ یار تساں میرے ول ویکھو، ساݙا کون ہے تیݙے سوا؟ جنہاں نے میرے سوہݨے نبی دا آسرا ہتھ چا کے سبحان اللہ، ساݙا کون ہے تیݙے سوا، ربی لچ پالا، ساݙے عیب تے پردے پا عربی لچپالا، عمل نہ پل کوئی ٻہوں گنہگار نہ، عمل نہ پل کوئی ٻہوں گنہگار نہ، عمل دا مال نہیں تیݙے حبدار، عمل دا مال نہیں تیݙے حبدار ہے، کالی کمل دے تلے چلوں کا، عربی لچپالا، کالی کمل دے تلے چلوں کا، عربی لچپالا۔ ساݙا کون ہے تیݙے سوا، عربی لچپالا، حشر تیݙی قوم امن دے لالا۔ کیا بات ہے۔ جنہاں نے میرے سوہݨے نبی دے آمنہ دے لال دا آیا کہ آسرا ہتھ چا کے آکھو سبحان اللہ۔ حشر تیݙی قوم آمنہ دے لالا، حشر تیݙی قوم آمنہ دے لالا، ساݙے ہن پار تاں سوہݨا لڄپالا، ساݙے ہن پار تاں سوہݨا لڄپالا۔ حقانی دے ہن ڈھیر گناہ، عربی لچپالا۔ حقانی دے ہن ڈھیر گناہ، عربی لچپالا۔ تساں پریشان ہو، میں نہ کروں کی بیٹا۔ حقانی دے ہن ڈھیر گناہ، عربی لچپالا۔ ساݙا کون ہے تیݙے سوا، عربی لچپالا۔ یار، توجہ میݙے ول رکھو تساں۔ اے تاں واللہ کجھ سبحان اللہ۔ میرے آقا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو، توجہ فرماؤ۔ آ میں تھوڑے ذوق دے مطابق ڳالھاں کرݨا چاہنا، توجہ فرما۔ جیویں میرے قبلہ قاری ارشد حبیب سعیدی صاحب دا حکم ہے کہ میرے آقا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت مصطفیٰ دی ڳالھ کرݨی ہے۔ میرے آقا دے غلامو، توجہ فرماؤ، میرے بزرگو، میرے نوجوانو، جݙاں 12 ربیع الاول دی رات آئی، رات سوموار دی آئی، وݙے ویلے دا ٹائم آیا۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی ہے، کائنات دے مومناں دی ماں فرمیندی ہے، میرے سوہݨے نبی دی اماں فرمیندی ہے، لوگو، جݙاں 12 ربیع الاول دی رات آئی، رات سوموار دی آئی، وݙے ویلے دا ٹائم آیا۔ اساݙے بزرگ وی آکھن وݙا ویلا، وݙا ویلا تاں آہدے، تے وݙے ویلے کوں نسبت میرے آقا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت دے نال ہوئی۔ میرے آقا دے غلامو، توجہ فرماؤ، اماں آمنہ پاک فرمیندی، میں گھر دے اندر چرپائی دے اتے ستی ہئی، پئی وی جاڳدی ہاں، میں کیا ویکھیا ہے؟ آسمان توں نور دی پالکی میرے ویڑھے وچ چا لہندی ہے۔ انہاں چوں چار لمبے قد والیاں، حسن و جمال والے بیبیاں میکوں نظر آیاں۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی، اوہے بیبیاں ایویں چلدیاں چلدیاں میرے قریب ہے، میرے علاقے دے نہیں، میرے محلے دے نہیں، میں بڑی پریشان ہو ڳئی ہاں۔ عبد مناف دے لمبے قد والے عورتاں لڳدیاں ہن۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی ہے، اوہے بیبیاں چلدیاں میرے قریب۔ انہاں چوں پہلی بی بی او ہے جنہاں قد وی ساریاں کوں زیادہ لمبا ہا، حسن و جمال وی زیادہ ہا۔ میرے آقا دے غلامو، اماں آمنہ پاک فرمیندی ہے، میں انہاں بی بی نوں پہلا سوال کیتا، میں کہ بی بی توں کون ہے میرے گھر وچ آوݨ والی؟ ان بی بی نے جواب ݙتا، انہاں کہ آمنہ۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ آمنہ۔ میرا دل کرے نہیں، میں آمنہ آمنہ کیتا، میرے سوہݨے نبی دی اماں دا ناں آمنہ۔ اے تاں واللہ سبحان اللہ، سوہݨے نبی دی اماں دا ناں گھن کے جن ہاں ٹھردے ہتھ چا کے سبحان اللہ۔ اے کتے بھونکݨ وطن یاد، نبی دی اماں مومنہ کہہ، میں کہ موت مار، اگر تو نبی دی اماں مومنہ کہہ، تیݙی ماں کیویں مومنہ ہو سڳدی ہے؟ تو بھائی واللہ تو سبحان اللہ۔ میرے آقا دے غلامو، اماں آمنہ پاک فرمیندی، میں پہلا سوال کیتا، میں کہ بی بی توں کون ہے میرے گھر وچ آوݨ والی؟ ان بی بی نے جواب ݙتا، انہاں کہ آمنہ، میں حضرت آدم علیہ السلام دی گھر والی حضرت حوا سلام اللہ علیہا تیرے ویڑھے وچ آئی کھڑی ہاں۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی ہے، میں ݙوجھی بی بی کوں، سمجھ آندی پئی، ویندی پئی ہے؟ اماں آمنہ پاک فرمیندی ہے، میں ݙوجھی بی بی کوں سوال کیتا، میں کہ بی بی توں کون ہے میرے گھر وچ آوݨ والی؟ ݙوجھی بی بی نے جواب ݙتا، انہاں کہیا، آمنہ، میں عیسیٰ نبی دی اماں مریم سلام اللہ علیہا تیرے ویڑھے وچ آئی کھڑی ہاں۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی ہے، میں تریجھی بی بی کوں سوال کیتا، میں کہیا، بی بی، توں کون ہے میرے گھر وچ آوݨ والی؟ تریجھی بی بی نے جواب ݙتا، انہاں کہیا، آمنہ، میں اسماعیل دی اماں ہاجرہ سلام اللہ علیہا تیݙے ویڑھے وچ آئی کھڑی ہاں۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی، میں چوتھی بی بی کوں سوال کیتا، میں کہیا، بی بی، توں کون ہے میݙے گھر وچ آوݨ والی؟ چوتھی بی بی نے جواب ݙتا، انہاں کہیا، آمنہ، میں فرعون دی گھر والی آسیہ سلام اللہ علیہا تیݙے ویڑھے وچ آئی کھڑی ہاں۔ اماں آمنہ پاک نے فرمایا، بی بیاں، میݙے ویڑھے وچ کیوں آیاں وے، کیا کرݨ آیاں وے؟ انہاں کہیا، آمنہ، اساں آپ نہیں آیاں۔ آمنہ، اساں آپ نہیں آیاں، سانوں بھیڄݨ والا رب العالمین ہے۔ صدقے۔ سانوں بھیڄݨ والا رب العالمین ہے۔ اماں آمنہ پاک نے فرمایا، کیویں آیاں وے، کیا کرݨ آیاں وے؟ انہاں کہیا، آمنہ، جیڑھا تیݙی گود وچ لال آوݨ والا ہے، اللہ نے سانوں دایاں بݨا کے زمین تے بھیڄ چھوڑیا ہے۔ اماں آمنہ پاک نے فرمایا، کون ہے آوݨ والا؟ توجہ میݙے ول رکھو۔ انہاں بی بیاں نے کہیا، آمنہ، جیندی خاطر کل کائنات بݨی، جیندی خاطر کل کائنات بݨی، جیندی خاطر کل، ہݨ تساں ڈھلے تھی ڳئے، ٻہوں سارے ڈھلے تھی ڳئے۔ ایک دفعہ ول آکھو سارے سبحان اللہ۔ جیندی خاطر کل کائنات بݨی، جیندی خاطر کل کائنات بݨی، جیندی خاطر کل کائنات بݨی۔ اڄ اوسے دی آمد آمد ہے، جیندے صدقے دن تے رات بݨی۔ اڄ اوسے دی آمد آمد ہے، جیندی خاطر کل کائنات بݨی۔ انہاں کہیا، آمنہ، اساں آپ نہیں آیاں، سانوں بھیڄݨ والا رب العالمین ہے، جیڑھا تیݙی گود وچ لال آوݨ والا ہے، اللہ نے ساکوں انہیں دایاں بݨا کے زمین تے بھیڄ چھوڑیا۔ اماں آمنہ پاک نے فرمایا، بی بیاں، اڄ ہزاراں سال تھی ڳئے، تساں دنیا توں تاں پردہ فرما ڳئیاں وے۔ انہاں کہیا، آمنہ، کون کہتے ہیں مومن مر جاتے ہیں؟ وہ تو قید سے چھوٹے، وہ تو اپنے گھر جاتے ہیں۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اپنے گھر جاتے ہیں۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی، خرج منی نور الا اطرح قصور الشام، میݙے کولوں نور ظاہر تھیا، اتنا نور ظاہر تھیا، ٻیٹھی مکے دے علاقے وچ تے شام دے محلات ودی ݙیہدی۔ سبحان اللہ۔ ہݨ اڳلے ہک جملہ، میݙے قبلہ قاری صاحب دا حکم ہے جو آ کے موضوع نوں مختصر کرو، تے میں اینوں مختصر کرݨے، ہک ݙو ذوق والے جملے لکائی ٻیٹھاں، آکھو تاں پڑھ چھوڑاں، نہ تاں ول تاند لے، لڳوا سوہݨے سا۔ سبحان اللہ۔ تساں سݨدے پئے؟ اچھا، تہاݙا موڈ ہے سݨݨ، ہک دفعہ ول آکھو تاں سبحان اللہ۔ کیونکہ اساں پھرݨ والے، جتنی دیر ذکر مصطفیٰ دے جبا سے، ایویں آکھو، اے جیڑھے نامہ اعمال دے اندر نیکیاں لکھیندے پن، ثواب لکھیندا پئے، اے ضائع کر۔ اچھا، ٻئی ڳالھ، بڑی قیمتی ٻئی ڳالھ میݙے ذہن وچ آ ڳئی ہے۔ عبادت دے ہوندے ݙو قسماں، ٹھیک ہے نا؟ چلو، اے موضوع بڑا، اے والا ادھارا رہ ڳیا۔ ہک دفعہ ول آکھو سبحان اللہ۔ اماں آمنہ پاک فرمیندی، میݙے کوں نور ظاہر تھیا، میݙا نبی نور، سوہݨا نبی دنیا تے آ ڳیا، اݙوں ݙاہ دایاں سفر کر کے، طائف دے علاقے دا سفر کر کے آیاں کہ علماء فرمیندے، ݙاہ دایاں میݙے سوہݨے نبی نوں چاوݨ واسطے آیاں تے میݙے آقا نے اپݨا چہرہ انور پھیر ݙتا۔ جیڑھا 11ویں نمبر تے اماں حلیمہ سعدیہ پاک جو آیاں، میݙے آقا نے اماں حلیمہ ول ݙٹھے۔ کیا بات۔ اماں حلیمہ نے میݙے سوہݨے نبی ول ویکھیا تے اماں آمنہ پاک نے فرمایا، حلیمہ، ݙاڈھی دیر لا ݙتی، میݙا لال تاں کافی دیر توں تیݙی انتظار پیا کردا ہے۔ اڄ جیویں تساں لنگر دے انتظار وچ ٻیٹھے وے۔ ہے ملا؟ توجہ فرماؤ۔ اماں حلیمہ نے جیڑھا سوہݨے نوں ویکھیا نا، تے اماں آمنہ پاک نے فرمایا، حلیمہ، اے ݙسا، امیراں سرداراں دے ٻال ویکھے ہی؟ انہاں لفظاں وچ ڳالھ ختم کرنی۔ ذوق والا جملہ، نوجوان، بزرگ سارے نے داد نے، چپ کسے نے نہیں راہوݨا۔ بڑے ذوق والا جملہ، کیونکہ تہاݙے محبتاں نوں ݙیکھ کے، ذوق نوں ݙیکھ کے میݙا دل کردا میں پچھوڑا ہی ونڄاں تاکہ ادھار رہ نہ ونڄے۔ توجہ فرمائے ذرا۔ اماں حلیمہ نے جیڑھا سوہݨے ول ویکھیا تے اماں آمنہ نے فرمایا، حلیمہ، بڑے بڑے سرداراں امیراں دے ٻال ویکھے ہی، تے میݙا لال تینوں کیویں پیا لڳدا ہے؟ تو تے اماں حلیمہ نے ڳالھ ہی مکا چھڈی ہے۔ اے جملے اڄ تک کسے کولوں نہ سݨیا ہوسیا۔ جملے بڑے قیمتی ہن۔ ہک دفعہ آکھو تاں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میݙے آقا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو، اماں آمنہ پاک نے فرمایا، حلیمہ، اے ݙسا نا، میݙا لال تینوں کیویں پیا لڳدا ہے؟ اتے اماں حلیمہ نے جیڑھا جواب ݙتا ہے، آپ نے فرمایا، آمنہ، او تیݙے لال جیہاں کوئی لال نہیں، تیݙے لال جیہاں کوئی لال نہیں۔ تیݙے لال جیہاں کوئی لال نہیں، تیݙے لال جیہاں کوئی لال نہیں، کوئی سوہݨا ایسے جیہاں بال نہیں۔ سوچیاں ٻال نہیں، اس آقا نے دم پا چھڈیا، اس آقا نے دم پا چھڈیا۔ جد تک نیری اندھیرا رہے، کیتا عشق تکدا لبہار سدا، کیتا عشق تکدا لبہار سدا، جڑی آقا نال بہار آئے۔ اماں حلیمہ نے جݙاں سوہݨے نوں چاتا، اماں حلیمہ فرمیندی ہے، لوکو، جݙاں میری سواری کعبے دے نالوں گزری ہے، او منظر اے ہا، میری سواری نے کعبے نوں ہک سجدہ کیتا، ݙوجھا کیتا، ترائے سجدے کیتے۔ شاعر نے قلم چا کے ڳل ہی مکا چھݙی ہے۔ شاعر پیا آہدا ہے، او کعبے کول سواری رکدی ڳئی، کعبے کول سواری رکدی ڳئی، پھر جھکدی جھکدی جھک، کیا بات ہے! پھر جھک دی، جھک دی، جھک دی گئی، کر کر کے سجدے رب سئیں نو، کر کر کے سجدے رب سئیں نو، اتے لکھ لکھ شکر گزار۔ کیتا عشق تکدا لبہار سدا۔ اماں حلیمہ، اے جملہ آخری تے ہے بڑا وزنی، بڑا وزنی تے بڑا قیمتی۔ اماں حلیمہ فرمیندی، سوہݨے نوں چائی ویندی آں، خوش وی تھئی ویندی آں۔ میرے کولوں پہلے جیڑھیاں امیراں سرداراں دے ٻال چا کے واپس لڳیاں ویندن، جݙاں میری سواری انہاں کوں کراس کیتا ہے، اکھاں کولوں میری سواری جݙاں لنگھی ہے، انہاں نے آواز ݙتی، حلیمہ، رک ونڄ، رک ونڄ۔ پہلے تاں تیری سواری بڑی کمزور ہا، لاغر تے لاچار ہا، ہݨ لڳدے اپݨی سواری تبدیل کیتی آندی ہے۔ اماں حلیمہ نے فرمایا، اڑی دائیاں، سواری تبدیل نہیں کیتی آندی، بلکہ سوار تبدیل کیتی آندی ہے۔ اتے اماں حلیمہ نے انہاں دائیاں نوں پھر جواب ݙتے، انہاں ݙونہاں تے ڳل ختم کرنی ہے۔ توجہ فرماؤ، اماں حلیمہ نے فرمایا، اڑی دائیاں، او میری ٻہوں کمزور سواری ہے، میری ٻہوں کمزور سواری ہے، میری ٻہوں کمزور سواری ہے، جیڑھی تیز چلݨ تے عاری ہے، جیڑھی تیز چلݨ تے عاری ہے۔ اڄ پر لڳ ڳئے، اڄ پر لڳ ڳئے، میں تنگ رہ ڳئی، جݙوں آ کݙ ہتھ مہار۔ اڄ پر لڳ ڳئے، میں تنگ رہ ڳئی، جݙوں آ کݙ ہتھ مہار۔ اللہ دی بارگاہ دے اندر دعا ہے، اللہ پاک میری حاضری قبول فرماوے۔ چک والیو، بڑی محبتاں کیتے وے، بڑا ذوق ہا، بڑا ذوق ہے۔ اے ادھار رہ ڳئی، ول ان شاء اللہ کہیں ویلے آ لہیساں۔ اللہ دی بارگاہ دے اندر دعا ہے، اللہ پاک تہاݙا آوݨا ٻاہوݨا اللہ قبول فرماوے۔ اللہ میرے قبلہ علامہ ارشد حبیب سعیدی صاحب دے علم عمل تے مزید برکت عطا فرمائے۔ خوش نصیب لوک وے، خوش قسمت لوک وے، عالم وی ہے، حافظ وی ہے، قاری وی ہے، سوہݨا وی ہے۔ امام دی جݙاں ڳالھ آوے، جیندا دل خوش تھیندا، اوہی آکھدا سبحان اللہ۔ اے سفیر ہوندا ہے، کیا؟ اے رب دا سفیر ہوندا ہے۔ اچھا، لڳ جاوے تاں امام دا مقام کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے بلکہ فتاویٰ رضویہ شریف دے اندر لکھیا ہے، او فرمیندے، لوکو، قیامت والی ݙیہاڑ رب دی بارگاہ دے اندر لوکاں نوں پیش کیتا ویسی، پر ہک ایسا بندہ ہوسی، رب فرمیسی، ایکوں جنت وچ لے جاؤ۔ او بندہ عرض کرسی، مولا، میں تاں ساری زندگی گناہ کریندا رہیا، تے مولا، میرے کول ٹائم نہ، دنیا داری وچ مصروف رہ ڳیا۔ اللہ فرمیسی، بے شک توں گناہگار ضرور ہاویں۔ اللہ فرمیسی، میرے ملائکہ، اینہوں آکھو، بے شک توں گناہگار ضرور ہاویں، پر تیری یاری علماء دے نال ہا۔ تیری یاری علماء نال ہا، امام نال ہا۔ حضرت بہاء الحق زکریا ملتانی رحمت، او خوش نصیب ہو، 100 چک والیو، اس امام دی، اے جو علماء دی قدر کیتی کرو۔ حضرت بہاء الحق زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، آکھو غوث زمان، آپ ہک امام دے پچھوں نماز ونڄ پڑھدے ہن۔ کہندے کہ حضور ایݙے وݙے پیر وے، ٹر کے سفر کریندے وے، ہک امام دے پچھوں نماز ونڄ پڑھدے، اتھے ہی پڑھی کرو۔ تے بہاء الحق زکریا ملتانی نے جیڑھا جواب ݙتے، میرے بزرگو، اس مسجد دے انتظامیہ، کمیٹی، مقتدی، توجہ فرماؤ۔ بہاء الحق زکریا نے جواب ݙتا، لوکو، اس امام دے پچھوں نماز تہوں ونڄ پڑھداں، او عالم ہے۔ کیا ہے؟ او عالم ہے۔ لوکاں نے کہا، حضور، عالم دے پچھوں نماز پڑھݨ دا کوئی فائدہ وی ہے؟ آپ نے فرمایا، سوہݨے نبی نے فرمایا، جیڑھا عالم دین دے پچھوں نماز پڑھیندے، سمجھو نبیاں دے سردار دے پچھوں نماز کھڑا پڑھدے۔